Kénkén, uyut beli tuni cara bodoh. Wah, ini ada tuh beli pancing aja 15 juta tuh. Bang, ia nak meli pancing 15 juta. Nak hobi adané, kénkén sih. Bah, ia hobi masih ia patah masih tergelah. Ngalih pipis ké bawah atau alé-aléan. Bang, ia nak meli pancing. Nak hobinné ia adané. Ia liu ia ngelah pipis adané. Kan ngidang ia meli pancing. Yang penting kan gelah ia ada silihné. Oh, iya, tapi raga héran sebenarné adi. Bang gén ia meli pancing 15 juta. Bang. Déné raga to sing dadi ngurusang timpal, jawat ia ngidang meli pancing 15 juta. Yang jelas raga uruslah diri sendiri. Oh. To. Oh, kéto. Oh, iraga dadi manusia sing dadi ngomong timpal. Oh, lah to hidup to sing dadi ngomong timpal, sing dadi ancuh jak timpal. Sing dadi nyelék-nyelékang timpal. Kéto ia ngidang meli pancing. Nah, kanggo tinggal anggén ia adané ia mampu adané meli pancing kéto. Berarti nah hobi itu hanya untuk iri jak timpal. Sing, hobin raga sing jeg ngiriang timpal, hobin raga cuma tah besik. Men, apa hobin cainé? Hobin raga nyilem. Wah, nyilem hobin ciné? Men, dija dogén ci taén nyilem. Di Sanur taén, di Berlandak taén, di Danau Tempé taén, di Persiapan taén. Woi, lalu lalu. Adi bisa ke Danau Tempé ke Persiapan. Maksudné kayak gini. Nyilem kéné lah. To sing hobi adané. Itu kebiasaan masyarakat, memang kebiasaan buruk to. Gimana temen kita? Men cara kéto, demen cakadem. Eh, raga ngorahin ci, ci sing dadi sing kéto-kéto. Raga to sebagai manusia harus ingat dengan pasangan. Men ngelah tunangan nu kan ci demen kéto. Ci terus nawang raga gén, raga onya bakat raga. Bih, belang ci nyanan, kena ci. Ngalih-ngalih kéto ngawag-ngawag gén. Konyang koné bakat. Aman, raga nak nganggo. Segedé-segedé berangkat ya. Dia berangkat. Sanur. Wéh, sorry runa. Raga nak sing demen né kéto-kéto raga. Raga nak inget ajak pasangan ragané. Béh, sekali-sekali nak dadi masih da ja kuma ubeg ulé kan ubeg rangapa apa apa. Wéh, sorry nah, raga sing demen né kéto-kéto. Raga nak inget kurenan raga jumah né. Nah, nah, uda raga dah bé. Béh, uda raga aku nyanan. Cing bilang nangis nah kéto dosan benci. Sing, raga mayang kamu. Mayang raga. Oh. Nah, maksudné berangkat. Izin, izin sudah. Ini berangkat ke Sanur. Béh, jelema to jeg mara bayahin perjalananné, mara raga berangkat.